Dangu riki mata bai iti nda, bata patua mangarangiangu, rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Ba ndedi ta diha na pulu na Miri, malanda ta habayang. Do Miri Ala, Ama ma maningu la awang majangga, ama ba wamanggau la tamu na Mirima i Miri Yehu Karitu. Mamonung la rahi na yana, ma taru ko putu nanda lima rukama dangu na mamatuamu. Kanadu buang manya kala patingrung na pulu piaka li panau. Nduk tunda ki perama mana rukama Miri pamaka rupa. Rukama lapa buang lapa tingru na pulu piaka li panau. La tamu na Mirima i Miri Yehu Karitu. Amin. Angu mbuhanggu, na pulung da patihanda la rehi na yana, iya na buku wasiat. Na pingina, Pingi Ai Paluri Wangu. Huratu Wahyu, la kawudu 22, la mata 12 lupa la mata do kambul namna. Waha da kada tau, da mabaha pa ili hada kalembi bokul da. Lupa ningu haku da, la pa anja dawana na pingi ai paluri wangu, langu hida tama la paraingu laku liningu la pindu bokul. La mata 14. Angu mbuhanggu la tamu na i Miri Yehu Karitu. La kawungana, na tau pintana na panggaya na lu palarana, litia na lu pabanjalu. Da nganya na wua ping ai, papiwanya na mamanang dang na majak. La hurat Didi, la kawudu 3, la mata 5 lupa la mata 6. Ya ia duyaka, na hukum ja parai ni Ala, na wangga paluhuha welingu la woka Paradi. Na palupa nga da dunya na wua ping ai luri, ba wana nja. La mata 22, kanadu ya kada nganya kana wua ping ai luri lupa ndia da meti apa lundu muda. Angu mbuhanggu la tamu na i Miri Yehu Karitu. Na ninu mau na na pingi ai luri ya ya i Miri Yehu Karitu. Dangu lai Miri Yehu Karitu ninya na luri palupang. La hurat Yohane la kawudu 11 la mata 25. I Miri Yehu Karitu ia ia na pingi ai luri. Ia na manjadi lata dangu pingi na la mbu ndabana na maluri. Ia duyaka na pingi ai paluri wanguma la lata na mamandungu na karia ma kapingatu na pintana dangu na ihinaka. Na makawandi la Miri Yehu Karitu ya. Hi padika nya mbulan. Angu mbuhanggu la tamu na i Miri Yehu Karitu. I Miri Yehu Karitu na mapadikanya, dangu lai Karitu ya, la hurat Kolohi la kawudu 1 la mata 16. Na malundungu ma papa ia ma na Karitu, ia ia bana pamalundunya mbu ndabana na padika welingu la njala dangu la pangandia la papa ia ma luri iahangu, la luri mamatua. Ia duyaka na pamauna na mabaha pa ili hada kalembi bokulu la dalu na i Karitu. Mbu ndabana na tau pintana dangu na ngara papadikana na ngara nia luri na mapalupang. Na malundu nuna. Ia duyaka hina pamalundu nja lia la meti dangu la hada belina. Angu mbuhanggu la tamu na i Miri Yehu Karitu. Na pingutana ninya la hidu la katiuya. Lupangu badi bapa malaruya dangu bapa iahanya. Palatanya yana. Lupangu duka budi. Bata wua baru pakaninya na tamu na i Miri Yehu Karitu kapia ku pamalaru, dangu kana payahanya na tau na padika wanya na kuaha dangu panamuna. Amin. Malanda ta habayang. Nyumu Miri na pingi luri, na pingi monu. Ya batuna mata rua. Ba mambuhang la pahandira manunggau, la dalu luri na pawua manggama. Mamonunggau Miri, la tamu na Mirima i Miri Yehu Karitu. Amin. Angu mbuhanggu, hupuna la ia na pulung patihanda la rehi na yana, ambu maruamba dula pa like, subscribe dangu matoa, bata pangalanya na patihanda la rehi na yana, la angu mbuhanda, mbu ndabadaka da tau na mapawai lai Miri dangu na marinjung na patanda ia i Miri Yehu Karitu. Kanadu nyuta bata mariangka pandulang la dalu bata wua baru ya na pulu na Miri, dangu angu mbuhanda la YKB GKI TV. Matoa, kana papurunda wai maringu, wai mangulu, welingu lai Miri Yehu Karitu.